ଯୁଦ୍ଧକାଳୀନ ଭିତ୍ତିରେ ସାଗର ସାହିକୁ ବିଦ୍ୟୁତ ଦିଅ। ᱦᱩᱞᱥᱟᱹᱭ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱩᱞᱥᱟᱹᱭ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱡᱮᱞᱟ ᱠᱟᱯᱛᱤᱯᱟᱫᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱜᱚᱨ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱟᱨ ᱠᱟᱯᱲᱟᱪᱩᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱟᱛᱳ ᱛᱮ 60 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱯᱛᱤᱯᱟᱫᱟ ᱩᱫᱟᱹᱲᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱞᱮᱫᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ 7 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱥᱭᱟᱹᱢ 11 ᱵᱟᱡᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱮᱥ ᱰᱤ ᱳ ᱟᱨ ᱤᱧᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱴᱳᱵᱚᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱽᱞᱤ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱸᱥ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱛᱩᱞᱟᱹᱣ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱯᱛᱤᱯᱟᱫᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱜᱽᱫᱤᱥ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ᱾ ସାଗର ସାହି। କିସ ପାଇଁ ଆସିଛ? କ'ଣ ପାଇଁ ଆସିଛ? ଆମର ଏଇଟା 3 ବର୍ଷ ହେଲାଣି, ଆମର ଏଠି ଲାଇନ ଆମକୁ ଯୋଗେଇବେ କହିକି ଲାଇନ ଦେଇପାରିଲେ ନାହିଁ, କିଛି ନାହିଁ। ତାହେଲେ ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଏଇ ରାସ୍ତାଘାଟଟାକୁ ବନ୍ଦ କରି। ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱡᱩᱵᱽᱨᱟᱡᱽ ᱥᱟᱢᱟᱛ᱾ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱲᱩᱪᱩᱣᱟᱹ, ᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱜᱚᱨ ᱴᱚᱞᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱛᱤᱯᱚᱫᱟ ᱩᱫᱩᱲᱟ ᱨᱚᱬᱟᱯᱟᱹᱥᱤ ᱯᱩᱞᱚ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱤ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱨ ᱠᱚ, ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱸ, 2 ᱢᱟᱥ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱚᱨᱤ ᱫᱚᱵᱟ, 3 ᱢᱟᱥ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, 3 ᱢᱟᱥ ᱨᱮᱢᱟ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, 2 ᱢᱟᱥ ᱨᱮᱞᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱟ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱥᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱞᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱯᱟ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱤᱛᱤ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱫᱟᱭᱤ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱨᱟᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱯᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ? ᱟᱞᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱜᱮ, ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱩᱨᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱ ᱡᱮ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱠᱟ ᱵᱤᱴᱟ ᱠᱟᱱᱚ, ᱤᱱᱟᱹᱛᱮ ᱦᱩᱨᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱞᱮ ᱟᱛᱚᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱮ ᱚᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱮᱢᱟᱭ? ᱚᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱞᱮ ᱮᱢᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱢ ᱞᱮ᱾ ᱠᱟ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱤᱴᱟᱣ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱱᱤᱝ ᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱩᱫᱩᱲᱟ ᱠᱚᱯᱛᱤᱯᱚᱫᱟ ᱦᱩᱨᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ᱾ ᱟᱭᱟᱨᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ? ᱮᱢᱟᱭᱟᱞᱮ ᱟᱭᱟᱨᱚ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱚᱢᱯᱟ ᱥᱤᱝ᱾ ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱛᱮᱞᱮ ᱫᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱯᱛᱤᱯᱚᱫᱟ ᱩᱫᱩᱲᱟ ᱱᱮᱱ ᱦᱩᱨᱟ ᱠᱩᱴᱤ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 10-20 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱦᱩᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ 18 ᱢᱚᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱵᱳᱨᱰ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱠᱟᱱᱛᱷᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱚᱴᱚ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱤᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱟᱨᱚ ᱪᱤ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤᱭᱚ ᱠᱟ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱮᱞᱮ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱯᱩᱨᱵᱚᱨᱩ, 3 ᱢᱟᱥ ᱯᱩᱨᱵᱚᱨᱩ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱥᱮ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱳᱠᱳ ᱞᱮᱰᱟᱞᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱱᱮ 2-3 ᱢᱟᱥ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱞᱮ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱠᱚᱞᱮ ᱚᱞᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ 3 ᱢᱟᱥ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱱᱟ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱ? ᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱭᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱯᱚᱛᱨᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱞᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱟᱝ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱟ, ᱱᱟ ᱦᱩᱨᱟ ᱞᱮ ᱠᱮᱥᱮᱰ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱯᱷᱤᱥᱚᱨ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱵᱤ ᱰᱤ ᱳ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱱᱮᱱ ᱦᱩᱨᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱞᱮ ᱟᱛᱚᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱥ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱩᱞᱟᱹᱥ ᱵᱷᱟᱝᱜᱟ ᱜᱮ ᱟᱴᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱩᱱᱤᱛᱟ ᱴᱩᱰᱩ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱥᱚᱝᱜᱷᱚᱨᱥᱚ ᱥᱚᱢᱤᱛᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱳᱠᱟᱨᱳ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱥᱚᱦᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱨᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱱᱤᱛᱟ ᱴᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱛᱟᱝ ᱚᱠᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱥ ᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱᱫᱮᱡ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱩᱱᱤᱛᱟ ᱴᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱨᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱛᱟᱝ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱫᱚᱨᱚᱫᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱟᱭᱪᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱤᱠᱟ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱥᱟᱦᱮᱵᱽᱜᱚᱸᱡᱽ ᱡᱮᱞᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱩᱠᱛᱤ ᱢᱳᱨᱪᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱚᱢᱮᱫ ᱟᱞᱤ ᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱹᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱭᱟᱨᱢᱮᱱ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱩᱠᱛᱤ ᱢᱳᱨᱪᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱞᱟᱞᱩ ᱵᱷᱚᱜᱚᱛ ᱚᱲᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱨᱮᱱᱩᱠᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱭᱟᱨᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱫᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱮᱥ ᱴᱤ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱥᱤᱴ ᱜᱮ ᱠᱳᱣᱥᱚᱞ ᱛᱮ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱟᱵᱚᱡ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ?